Kwe sewakwé:kon, Iakerihwató:ken kí:ken. Ón:wa wenhniserá:te enkwana'tón:hahse' tsi ní:tsi entewakontsheráhrho'. Tánon' enkwakaratón:hahse' né:ne Mr. Paintbrush raoká:ra. Né: kí:ken ne Mr. Paintbrush. Raon'wéskwani ahshakonatahré:nahse' ne ronatenro'shon. Tiótkon ahanhoháia'ke' ká:ro tsi niió:re iahatáweia'te'. Tsi ó:nen tahatáweia'te', enwá:ton ó:nen tenhanónniahkwe'. Tiótkon ne kentskarà:ke ahahsi'tó:kewe'. Tho ne enwá:ton ahshakonatahré:nahse' ne otsì:nekwar. Tho ne enwá:ton akwé:kon skátne tentewanónniahkwe' kahiatonhserà:ke. Entewatkónhserárho', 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 entewatkónhserárho'. Ó:nen sewakwé:kon.